Deuteronomi bung 29. Horeb tanga a kiang ua thu a khun simlouh, Toupan Moab gama Israel suante kianga Mosi thu a khunsak a thukhun thu hiaite ahi. Moab gama Israel toh kala Pathian. Mosi in Israel mi tengteng a sam a, a kiang uah, Aigupta gama Pharo, a sikha tengteng leh a gam tengteng tunga na mitmuh ngei ua Toupan thil a hih tengteng na mu uhi. Khemna thupi mahmahte, chiamtehnate leh thil lamdangte na mit mahmah ua na mu uh. Himahleh Toupan tuni tanin theihsiam ding lungtang, mu thei ding mitte, za thei ding bilte a hon pe nai kei hi. Gamdaiah kum 40 ka hon pi a, na puansilhte uh na silh tul kei ua, na khedapte uh leng na bun tul kei lai uhi. Kei Toupa na Pathian uh ka hi chih na theihna ding un tanghou na ne kei ua, uain hiam, zu khauh hiam leng na dawn kei uhi. Hiai mun na hong tun un Hesbon kumpipa Sihon leh Basan kumpipa Og hon dou dingin a hong kuan ua, amau na zou uh. A gam uh i la ua, Reubente, Gadte, Manasse nam kimkhatte luah dingin i pia uhi. Na thilhih tengteng ua na lamzang zel theihna ding un hiai thukhun thute pom unla, zui un. Tuniin na vek un, na nam lupente uh, na upate uh, na heutute uh leh Israel mi tengteng Toupa na Pathian maah na ding ua, na taneute uh, na zite uh, na tenna ua gamdang mi na ompih uh, na singphuk mi uh leh na tui tawi mite uh nangawnin Toupa na Pathian uh kichiamna leh a thukhun tunia nou toh a bawla na lut theihna ding un. Na pipute uh Abraham, Isaak leh Jakob kianga a na kichiam bang leh na kiang ua a na gensa banga a mite hi dinga, tunia a hon hihkip theihna ding leh na Pathian uh a hih theihna dingin hiai kichiamna leh thukhun na kiang kia ua khung ka hi kei. Tunia Toupa i Pathian uh maa dingte leh tua i kiang ua omloute kiangah leng ahi. Aigupta gama i omdan, nam dangte pal paisuaka i paidan bang uh na thei ua, a lak ua a thil kihhuaite uh leh a milimte uh, sing leh suang, dangka chi leh dangka eng leng na mu uh. Huchilouin zaw, na lak ua pasal hiam, numei hiam, inkuan hiam, nam hiam, huai pathiante be dingin a lungtang un Tuin Toupa i Pathian uh un kiheisan in, na lak ua thil kha leh gamsai selkhiakna buhte na hong om kha ding uh. Huchi ahihleh zaw hiai hamsia thu samte a zak takin, amah kivualzawl tawmin, pau pengin, pau teitei leng ka bitna ding, chiin a kingaihtuah kha ding. Toupan a ngaidam het kei dia, Toupa hehna leh a mullitna in huai mi a khuh dia, hiai laibua hamsia tuang tengteng a tungah a tung dia. Toupan vannuai apan a min a thaimang zaw ding hi. Hiai dan laibua tuang hamsia thukhun tengteng bangin Israel nam tengteng lak apan hihtuamin thil hoihlou lamah Toupan a khenkhe ding hi. Khangthak hong om ding, na nung ua na tate uh hong om ding leh gamlapi apan hong pai dingten huai gama hipi leh Toupan natna a veisakte a mu ding uhi. A gam pumpi mei kat siat leh chi leh kata dim, haichi lah kipawi lou, bangmah pou lou, sing leh lou bangmah om lou ahi ding. Toupa heh leh thangpaihna Sodom leh Gomorrah, Admah leh Zeboiim a lumlet laia siatna bangmah ahi ding. Nam tengin, Bang ziakin ahia hiai gam hichi tela Toupan a bawl? Hiai thangpaihna thupi bangchidan ahia? a chi ding uh. Miten, Aigupta gam apan a pi khiak laia Toupa a pipute uh Pathian thukhun amau toh a khun a mangngilh ziak un, pathian dangte, a theih ngeilouh uh pathiante aman a sehsak louhte a na sema a biak ziak un, hiai laibua tuang hamsia tengteng tungsak dingin hiai gam tungah Toupa a heh hi. Thangpai heh leh thangpai mahmahin a gam ua kipan a botkhe vek a, gamdangah a sawn lut hi. Tua a omdan bang uh, a chi ding uhi. Thil kiselte Toupa i Pathian a ahi. Thil kipholakte bel hiai dan thu tengteng i zuih theihna dia eite leh i suante a ahi gige ding ahi.